Angami Sports Association Wrestling Meet va 54-u mu first Under 15 Meet rüzhü hau Kezei zha 20, 2026, Khuochiezie Local Ground Kohima nunu pebatuo zhie. Mu puotei hau nu, Angami Christian Revival Church Council bu ground management setuoya. Süu ze ketuo di dieli hau ACRCC kitsa nu vorya. Teisozha hanhie, special guest chüshüketuo liro, Shri Kevipodi Sophie, Honourable MLA and Chairman, DPDB Kohima, Nagaland. Mu guest of honour chüshüketuo liro, Shri Kethosituo Sekhose, NCS, Director, Youth Resources and Sports, Government of Nagaland. Kene teinhie ticketko liro hakemhie di ngulie vi. Donors raka 2000, special gallery raka 1000, chair A raka 500, chair B raka 300, hako pete admit one phre. Mha keze nu mechü bu si ba kenyü, hotel kenie keseshütuo. Hotel kenie nie nu kecü kekrie nunu vo sikra dzüle ketso ngulietuo. Ground kedie pete nu, puotei pete nu kecü kekrie, puo lhi kekreicü pete se vor nie ba nunu zeshü nie tsütuo. Zeshüketuoko liro, sikra mu dzüle, kesidzü, gakhrodzü, kekhrodzü, hako. Hiemvü kekreicü ba hurei kemenya rüti kemhieko rei, brewed coffee morei coffee puotho tuko, quality kevithoko rei ngulietuo. Kecü kekrie nu khutie mu themuo hako rei pack chü di zeshütuo. Fast food morei, cie mu cie chükelie tsa, kemera tsa hako pete chüpie zeshütuo. Dzü, nhasidzü, kemekudzü, dukan nu ngulieyakezha chips kemhieko, siro tathu kekreicü, tsükevithoko ngulietuo. Mhamako pete rei, puorhei puo mese puo nunu ze phreshütuo. U Angamimia keneitho mu u mhokuo chü bayakezha mhacha, moudi, hau rei chüpie zeshütuo. Puo dze chü pevishü di, khrükecümia bu u nei di lie tsütuo. Puo ma liro raka 1000 di zeshütuo. Mechüu ki rükhrokeshü huo. Ca puo, mia phimiako bu nie kiti kinunu mhachapfü morei, nie nu va tupfü vorta mo di, vor u ACRCC keseshütuo kebako khrü kekhruohishü mu, tsükrie di rüzhü meho nie neilie nu cha petoshüya. Ca kenie, ground nu keseshüketuo kecütsako, kevitho nguliekevi kemerü se di vorlie, mu miapuorei kengumezhie di, chazou vie khrütsü kriewa mo di, ground nunu kezehie mu rüzhü nyi hau nyi chüse chünu chashüyawe. Thela nu, wrestling meet va 54 hau nu, u kicha die nunu, rüzhümiakoe u kevitho se vor rüzhüketuo u dodzü chü ba. Süla, u Angamimia pete bu vi sürho nie dodzü chü pevi se ba di, vor kepekro sünu kecü, hau u Angami Christian Revival Church Councilko kecha mu kemerüwe. Nie pezie.